Lấy luôn đây Nó mì đi bạn. Bay rồi. nhiều là cái này chọn ngon của Chết rồi, con ốc rồi. Ông Tấn nó. Đây thằng nàng đây. Đi mi là. Bân hưn ăt pay wa ni, bân hưn thái pay wa. Bân khă đay wa. Chăng khăm. Chăng khăm, ơ ma pa khăm. Chút nó còn ยังลงบัดเสือมาครับส่วนคนบ้า อันนี้ก็เจ้าเองลงหน่อยเนี่ยขามันมัดเลยนั่งแบบ Tuôn na i pula năn de. Tuôn na i pula năn de. Có bò pì nè. Rồi thấy, có bò pì pula năn, con ném chết cả. Cái yang không ạ. Cái yang không. Để thấy leo mình bầu ni đấy. Con mai ni. Khan si mui sian. Nè, phải เอามือบัวลอง